Sammineqarpoq ukiut 30-t ingerlaneranni arfineq-marloriarluni ilisimasassarsiornernut peqataasarsimasoq angalatooq piniartorsuaq Tobias Gabrielsen, aallakaatitassiortuulluni Malinannguaq Markussen Mølgaard 2015-imi. Aallakaatitami uani oqaloqatigissavagut katersugaasivilerisoq eskimolog Hans Lange, toqqorsivitsinnilu immiussaatitsinnit Tobias Gabrielsenip pania Berteline Markussen aamma ernutaqqaataa Maria Silassen oqarasuaatikkut attavigissavarput atuakkanilu tigulaarissalluta. Maani isersimaqatigivara Nunatta Katersugaasiviani katersugaasivilerisoq Hans Lange, illit aamma kulturikkut oqaluttuarisaanermilu ilisimatusarsimavutit aammalu eskimologiullutit. Taanna naammanngilaq aamma kisianni Tunup avannaarsuani angalasarsimavutit assaajartorlutit assigiinngitsunillu ilisimatusartunut ilisimasassarsiortunut immaqa ilaallutit. Hansi aallaqqaasiullugu kalaallit taamatut qanoq nalilersinnaavigit ataatsimut isigalugit? Tassa ataatsimut isigissagaanni qiviartariaqarpoq kalaallit peqataasut nunatsinninngaanneerput, nunatsinni alliartorput. Tassa ukiukkut qimusserneq, aasakkut immaqa qajamik umiamillu angalaneri taakkua sungiusimavaat. Tassa nunatsinni ilisimasatik, nunarput qanoq ittuunera, silaannaa, ukiuunera, upernarnera. Taakkua tamaasa ilisimarilluarpaat, taavalu aamma soorlu piniarneq, piniagassanik sammisaqarneq, tamakkuupput taakkua inuit ilisarisimalluagaat nalunngisaat. Aammalu taakkorpiaasimapput atorluartarsimasaat ilaa? Tassa ulluinnarni inuuniarnermi nunatsinni ilisimasat soorlu ilaa qanoq qimussissagaanni suut piareersaatigineqassanersut, imaluunniit qimmit qanoq paarineqassanersut, imaluunniit sivisuumik angalassagaanni nunap qanoq isorartutiginera, imaluunniit angalavissat, taakkua sungiusimalluartuugaat. Tassa aamma nunarput ilisimaneqartutut, tassami nunarsuup avannaarsuaniikkami issittartorsuullunilu. Aamma immaqa tamakku ilisimasassarsiorlutik angalaniartut pinngitsoorsinnaasimanngilaat tamakku immikkut ilisimasallit piniartorsuit. Tassami eqqarsaatigisariaqarpoq ukua ilisimasassarsiortut nunat allaninngaanneerput, soorlu Danmarkiminngaanneerput, Europaminngaanneerput, taavalu nunat tikittarpaat avannarpasissorujussuaq, siornatigut qallunaanik angalaffiuneqarnikuunngitsoq, kisiannili ukua kalaallit nukittoqutigisarpaat nunatsinni sungiusimagamikku, tassa qimusserneq qaannamillu imaanillu piniarneq. Aamma taakkua eqqarsaatigissagaanni inuuniarnerannut, annassinnaanerannut aammalu anguniakkaminnik angusaqarsinnaanerannut immaqa pissutaaqataalluinnarsimassapput. Tassa pingaaruteqarunarpoq soorlu nunami qimusserneq, sikumi qimusserneq, tamakkununnga ilisimasalinnik ilaqarnissaq aamma pingaartinneqartarpoq. Una aallarniutissarput Tobias Gabrielsen, tassa tupaallappunga ukiut 30-t ingerlanerani, aali imatut tusaamanngitsigigipput nunatsinni. Sunaaffa ukiut 30-t ingerlanerani ilisimasassarsiornerit arlalissuit peqataaffigisarsimagai. Tobias Gabrielsen, qasseriarluni una ilisimasassarsiornerni assigiinngitsuni peqataasimasoq? Tassa siullerpaamik 1906-imi 1908-mut Danmarks Ekspeditionimut kalaallit allat marluk peqatigalugit peqataaqqaarpoq. Kisiannili immaqa taanna tusaamaneqarnerpaaq tassa Jørgen Brønlund angalaqataalluni ajunaartoq. Kisianni tassa Tobias taavalu angalaqataa Henrik Olsen angalaqataasoq, taakkuupput Danmarkimut uternerminni aamma dronningiminngaanniit fortjenstmedaljemik nersornaammik aamma tunineqartut ilaat. Taava kinguneratigut 1914-imi Qalasersuarmut Kujallermut ilisimasassarsiortunut aamma peqataavoq, kisiannili Hamborgimut killiinnarlutik. Tassa ilaatigut sorsunnersuaq siulleq aallarteruttorneratigut ilisimasassarsiorneq unitsinneqarsimalluni. Kisianni unitsinneqaraluartoq Tobias Hamborg Zoologisk Haveani ilaatigut puisimik puisissimavoq, ilaatigut naalillugu. Kaiser Wilhelm isiginnaartuliullugu. Tassa taakkuupput ila soqutiginartut ukua piniarnermik piniagassanillu ilisimasaqartunut aamma takutitsisinnaanerat. Taava 1916-imi Knud Rasmussen angalaqatigaa Uummannaminngaanniit Thulemut qimusseqataalluni. Taavalu ukiut qulit qaangiummata 1926-mi Lauge Kochimut Tunumi ujarassiortik ilisimasassarsiormata Danmarkshavniminngaanniit Scoresbysundimut Illoqqortoormiunut peqataavoq. Taava aamma ukiut marluk qaangiummata 1928-mi Lauge Kochi umiatsiamik Avannaani ilisimatuutut angalaqataasutut peqataavoq. Tassa nunatta Kitaani. Kitaani. Taavalu aamma Kitaani 1930-mi ujarassiooq Alfred Wegener angalaqatigalugu Sermersuarmut aamma piareersaaneranut aamma ikiuusimalluni. Naggataatigullu aamma Tunumi 1936-mi Paul-Émile Victor, franskit ilisimasassarsiortoq aamma angalaqatigisimallugu. Poul Emil Victor aamma tassaavoq Eigil Knuthimik angalaqateqartoq, siullerpaamik Sermersuarmut ituittut. Eigil Knuth 1935-mi ituikkamik, Poul Emil Victor aamma ilaavoq. Taavalu aamma kinguneratigut tassa Tuppia Kitaaninngaanniit Tunumukarluni qimussersaavoq. Atagu Tobias Gabrielsenip qallunaat atuakkiaani allaaserineqarsimanera tusarfigilaariartigu. Gyldendalip saqqummersitaani, Den Store Danske, aamma Det Grønlandske Selskabip saqqummersitaani ima allaaserineqarsimavoq: Tobias Otto Michael Gabrielsen inuusoq 21. januar 1878. Tassani taamatut allaqqagaluarpoq, kisianni tassa kirkebogit, kuisinnermut allattugaatit, ilagiit allattugaataanni allassimasut malillugit Tuppia inuusimavoq 21. januar 1879, tassa 78-iunngitsoq, toqusimallunilu 14. august 1945. Nangipporlu allaaserineqarnera ima: Kalaaleq piniartorsuaq ilisimasassarsiornernut tusaamasanut arlaleriarluni peqataanissamut toqqagaasarsimasoq. Tobias Gabrielsen Qeqertarsuup Tunuani nunaqarfimmi Saqqameersuuvoq. Ataatagaa piniartoq Christian Brønlund Gabrielsen anaanagalugulu Louise Dorthe Mette inuugami Mathiasenimik kinguliaqarsimasoq. Jørgen Brønlund 1906-imi upernaakkut Mylius Erichsenip aallartissimavaa ilisimasassarsiornissamut Danmarks Ekspeditionimut atatillugu qimminik atortussanillu pisiniartillugu. Tassanilu Tobias Gabrielsen, taamani 28-nik ukioqartoq, peqataanissaanik kaammattorsimavaa. Ilisimasassarsiornerit peqataaffiisa taanna siullersarisimavaat. Angut nuimaniartuunngitsoq piniartorsuarli Tobias Gabrielsen aamma 1914-imi tyskit qalasersuarmut Kujallermut ilisimasassarsiornerminnut peqataasussatut toqqaraluarpaat. Aammalumi Tuppia Tysklandiliartinneqarsimalluni. Kisiannili sorsunnersuup aallartinnera pissutigalugu ilisimasassarsiorneq ingerlanneqanngitsoorpoq. Kisianni Tobias Gabrielsen Hamborgip uumasuusivissuani Kaiser Wilhelmimit isiginnaarneqarluni puisimik naalissimavoq, aammalu allatut piniartutut takutitseqattaarluni. Tobias Gabrielsenip ernutaqqiutaasa ilaat oqaluttuarpoq aanami, tassa Tuppiap paniisa ilaasa oqaluttuuttarsimagaatsik. Allaat Tuppia timmisartortartutut Tysklandimiinnermini ilinniartinneqarsimasoq aammalu sorsunnersuarmi siullermi sakkutuutut timmisartortartunut peqataalluni sorsukkusunnersoq aperineqarsimagaluartoq. Naaggaarsimavorlu. Tuppialumi timmisartortartutut atisaqarluni sakkutuumik sanimini nikorfaqateqarluni assilitissimasoq paniata assiutigalugu nivingatissimavaa. Ukiullu marluk qaangiuttut Tobias Gabrielsenip Knud Rasmussen Uummannamiit Avanersuarmut, tassa 1916-imiit 18-imut, angalaqatigaa. Tuppia 1926-miit 27-mut Lauge Kochip Tunup Avannaarsuani kunngip Kristiaq Qulinngata Nunaanni ilisimasassarsiorneranut peqataavoq, tassanilu nunarujussuit qimussimik angalavai Ittoqqortoormiinniit avannamut Danmarkshavn tikillugu. Kingusinnerusukkullu aamma ujarassiooq professori Alfred Rosenkrantz peqatigalugu Ittoqqortoormiit Scoresbysundip Kangerlussuata ilorpiaa tikillugu angalaqatigalugu. 1928-mi Lauge Koch angallammik Kalaallit Nunaata Avannaani ilisimasassarsiornerani ilagaa, tassa nunatta kitaani. 1930-mi Alfred Wegener Sermersuarmi ilisimasassarsiornerani kingullermi aamma angallassimavaa. 1936-mi Poul Emil Victorip Tunumi nunatta sermersuani ilisimasassarsiorneranut ilaasimavortaaq, taannalu utoqqalinini pillugu ilisimasassarsiornernut peqataanerisa kingullersaraat. Tuppiap nuliaraa Agathe Dorthe Ane Mathiesen. Arlalinnillu meerartaarsimallutik. Meerai maanna tamarmik peerutereerput. 1994-imilu paniini angajulliup tullia Berthelene Markussen raatiukkut Bitten Damhøemit Ilulissani oqaluasaartinneqarsimavoq. Atagu meeraanini ataatanilu pillugit oqaluttuartoq tigulaariffigilaariartigu. Saqqami inunngorpunga 1913. Tallimanik ukioqalerama aatsaat ataataga angalaaginnartorsuummat Tuppiakka Printzen panigaanga. Aamma tamaat peqquat soorlu qimusserfialu qajartornerlu inukimmasaqqaq. Tallimanik ukioqartoq. Eqqaamasatit meeraallutit Saqqami suuppat? Kingusaartarpoq qajartuartinniartarpaatigut qaannat iluanni soorlu unami sioraannarsuugut. Inumiarmut assoqaatuussimavagut. Unami tuttukilleqanngitsorsuugallarmata. Ilaanni aamma uisiaani qimmersaani pitullu. Torlulaalissapput. Tuttullaramigit pingasunik aputeqaanut ilillugu tamarsuit tikiukkaangamigit aggorlugu aajuku inuit ataat pissaa, aajukua pissaa, anaanarput eqqussuilluni ingaruimmi ingasorsuaq. Tassa qalattut neqitoriartoratsigu, qajortuukkiartoratsigu. Tassa meeraagatta ilaa tunisarpaatigut nerisassatsinnik, tassa mikkalluta kiguteqarallaratta, mikkallugit nerigutta, qattumi illulerlugit, tunnoorsuit, nuannersorujuuvugut. Uanga tassa nerukkami takusigaangama orsulikuttoorlugu. Aqajaarsuit, aalatsikuttoorlugit, tassa nerikuttooraanni. Suna perlilernartoq. Immaqa taamatut peqqittorsuugut inuuinnarsuarnik kalaallit nerisassat nerisussat. Taamani meeraallusi qanoq atisalersorneqartarpisi? Annoraamineqanngilaq pisiniarlugu. Ataatarput una angalajunnaarneq ajorami annoraaminermut pisisarpoq nunaqarfinnullu. Kisianni tamakkuninnga ateqattorujuuvoq. Amersorneqarlaqaratta. Qimminilluunniit anaanatta mersoqqinnermut anaanarput. Sapaatikkut allat atisagut. Ulluinnakkut allat atisagut. Arnaq arfiniliugatta, angut ataaseq. Takisoqartaratta. Avateqartarpugut timmiaqarluta. Qiviulisani timmiaqartarpugut miti amii. Appa amii. Errorlugit inioqqissuit arlalissuanngorlugit anaanatta. Errorunigit piareerunigit meqqunngui ataasiakkuutaarlugit. Ulullugit angulallugit. Makkuninngaluunniit annoraaminikkut qitunnerupput. Tassa anaanatta mersorlugu, mersorlugu timmiartartarpaatigut. Paatigunngu amusarakkit timmiaqartissinnaanngilaanga qiviulisani. Una paannillugalugu angutitut pisarama aqqaluaruna kisimiimmat. Persileeraanga tassa aatsaat ajunngitsumik takussattarama. Nigittakkilerpat inuusuttunngorutta. Nigittakkilerpat taamani ikiorlugu, ajoqersuullugu qajartuarluta. Kangerluatsiaq tuapaqarallarami qeqertannguaqarluni. Tassanngaanniit iliarsueqajaqaramik. Tassanngaanniit tigugaangatsigu qajaq. Paangallaraangat. Akinnguanut kuussuutunga uiliarsuunngitsorsuutit atortarput. Sungiusarlu. Angunnertagut alleriaraangamik kinngusaartarput. Ataatakkut Nuussuarmiuupput, Nuussuarmiit nuusimapput. Uumanni pigisaat Nuussuarmi. Anaanaga Saqqami. Aamma uku akkaakka peqqikkallaramik ataatakkut sannaarinnermi saanermi. Qimmerparujorujuit. Aallaruinnanersorneqarlulersortut unnersornikami, unnersornerlunngikkama. Unnersornikamilersortut. Aallassapput. Tikisappuisersuit ilarsuit illarmioralumi qimmit. Ukialillaraangat apilaartorlu. Ittussua, anuersua, taarsoq. Qaannat tikinngilerpata ikumatitsineq sissasinerlugu taama qaammaq. Taamaattut eqqumiilaarlugit. Tassa qilalugarsimasut. Tikittullu tassa allunaarsuarnik majorallatsikkunik qimmit uniartillugit sissami pilattorsuit. Aajuku neqissaa, aajuku mattassaa qaanamminik pilakatarniarlutik. Tassa tamakku uunga isiginnaariarluta. Uuma upernaaq ammassiartarpugut Saqqap qeqertaanut. Anaanarput ima iliarsuusimagami. Tigummivaat Kattannguup ataatakkut, anaanakkut tassa pinngorsarpaat iliarsuppassuit. Sumilluunniit manna nammineq piniarsinnaanani. Paarilluarlugit tassa taamanna aalisagannguani. Aasiillimmi nukappiarannguit alligaangamik. Nerisassarpassuarnik ikiulerpaat. Aalisagarsuit, neqersuit, mattassuit, kaniorsuit. Tassa qajuit mamaq. Tassagukitsernermik. Arnanik qatannguteqannginnami ataatakkut. Angutaannarsuusimagami arfineq-pingasut. Arnartaqaratik. Uagut niviarsiaqqat illerisaramigit ataatama panissaaraangami. Anaanaga panissaaraangami kamattartoq ernertaarumagaluarluni. Ataasiinnarmik erneqarluni. Taamaattumik angutaannarsuit nuttugisaraangamik. Tamakku ataasilikassaat ilaaqanersoriartut pisiassaqanngikkallarmat ataasilinnguit. Nuttugiaraangami ajornaqaat. Qittattorsuit qitta. Ilaanneq nerrinnersua nerrinnersua. Torlulaassapput iganngoqalapput. Tappikua neriartorutta. Qaarsoqaat neqersuit. Imaallugit. Nioqqarlugit. Mikkannik kinguseqarallarlutik. Qajortoq sussulluilarsuunneqanngikkaluarluni. Parnaqalillarpaarnarsuit tigulaarlugit. Taamannak. Tamatuma peqqittorsuuvoq. Tassa ataatakkunuunngakku imilillaarangata. Eqquisussanngoraangatta. Uagutsinni ilaanni sinittarami Kunuunnguaq. Uagut neri tikikkaangami. Kangerluattaamut kanunga. Ingaqunajorpaatigut tassa neriartuinnaq. Takanunga neriartoq. Tittaramitsigut annoraasarsuarneq qinertilluta imusarsuit. Meeqqallu tamaasa ilagisagut taama nerisillugit. Ilaallaarsersuaqaja annoraminersaarmi siaarfigalugu. Nerisassarsuit. Aallaleruni kuuersiulikkaarlu. Nerisassarsuit, imigassarsuit ataata tunniussuuttarpaa. Knud Rasmussen, ja. Kunuunnguakkummi ataatakku angalaqatigisuugamikku. Avanersuaq, nunarsuaq atilersorlugit. Ukiorpassuit. Ilaanni ukiut arfinillit mulusarpoq ataataga. Anaanaga nersunaqaaq. Taama oqaluttuarpoq Tobias Gabrielsenip pania Berteline Markussen 1994-imi. Atagu ilisimasassarsiorneq peqataaffigisaa siulleq tusarfigeriartigu. Tassa 1906-imi Jørgen Brønlundip kaammattorpaa ilisimasassarsiornermut Danmarks Ekspeditionimut 1906-imiit 08-mut Tunup avannaarsuani ingerlanneqartussamut Mylius Erichsenimillu siulersorneqartumut peqataaqqullugu. Pinerrarilluinnarnini qimussillaqqinninilu pissutigalugit ilisimasassarsiornerup ingerlanneqarnerani naammassinneqarneranilu pingaarutilerujussuarmik inissippoq. Ilisimasassarsiornerup taassuma siunertarivaa nunatta kangiata, tassa Tunup avannaarsuata nunap assiliorneqarsimanngisaannartup nalunaarsorneqarlunilu assiliorneqarnissaa. Tobias Gabrielsenip Henrik Olsen ilisimasassarsiornermi peqataasussatut aamma toqqarneqarsimasoq peqatigalugu Jørgen Brønlund atortussanik pisiortorluni angalanerani ilagaat. Ilisimasassarsiornerlu aallartittussanngormat umiarsuarmut Hans Egedemut ilaallutik Savalimmiuni Trangisvogimut apuupput, ilaasoralugit qimmit 65-it atortussallu pisiarisimasatik. Savalimmiunullu umiarsuup ilisimasassarsiornermi atorneqartup Danmarkip aqqusaarpai, tassanilu aamma ilaasooreerlutik qimmit 30. Tobias Gabrielsenip ilisimasassarsiornermi tassani pingaarutilimmik inissisimanera pisimasut ilamininnguisa allaaserineqarnerannik tusarfigeriartigit. Assersuutitut tigulaariffigissavarput Achton Friisip atuakkiaa qallunaatut allagaq atilik Danmark Ekspeditionen til Grønlands nordøstkyst 1906 til 1908. Tassani ilisimasassarsiornermi peqataasut ilisimatuut assigiinngitsunik ilinniagaqarsimasut 28 peqataapput, taakkunannga kalaalersaat pingasuullutik Jørgen Brønlund nutserisutut, Tobias Gabrielsen aamma Henrik Olsen piniartitut. Atuakkami tassani peqataasut assigiinngitsut misigisaminnik allaaserisaqarsimapput. Ilaatigullu ima allassimasoqarpoq. Angalaqataata Kochip, Mylius Erichsen, Høegh Hagen aamma Jørgen Brønlundip qimusseqatigiit marluullutik avissaarnerminit nunatta avannarpasinnerpaaffianut angalasimanertik pillugu oqalugiaataa ilaatigut ima imaqarpoq. Mylius Erichsenikkut qimanneraniit ingerlaarnerminni nerisassatik nakkutigiuarsimavaat. Piniagassaasinnaasunillu nunami tamatumani takusimanngivillutik. Tamannalumi aamma amerikamiup Pearyp ukioq 1900 angalanermini maluginiarsimavaa. Angutit pingasuullutik qimmillu eqqarsaatigalugit nerisassamaataat ullunut arfineq-pingasuinnarnut naammalersimapput. Naatsorsorsimavaalu silamik akornuserneqanngikkunik aallarfimminnut uterlutik apuussinnaallutik ullut 20-t qaangiuppata. Nerisassaminnillu sipaartariaqaramik ullormut nerisartakkatik affaannanngortissimavaat. Tassa affaannanngoriarunik sipaarluarlutillu ullunut 17-inut nerisassaqarput, ullulli kingulliit pingasut sussaqaratik. Allatulli ajornassappat qimmimi ilaat toqoriarlugit nerinnartariaqassavaat. Ingerlaartillutillu Tuppiap qamutini unitseriataarsimavai piniagassanullu tappinnini pissutigalugu ilami takusinnaanngisai umimmaat marluk ungasianiittut takuai. Kochilu ima nangippoq: Berthelsenip qimmit paariumavai uagullu Tuppialu arfinilinnik qimmilerluta ornippagut, qimmigut qasungaaramik ingerlalaarlutillu nallakartarput, nerisimanatillu nukissaqanngingaaramik. Uagullu anuisigut noqqullugit ingerlattariaqartarpagut. Umimmaat 30 meterinik ungasissuseqalerlugit qimmit pituussaarpagut, aatsaallu tassani tuaviuttapput. Umimmaat sisamaapput marlunnik piaqqisartut. Tuppiap Kochillu umimmaat pisaraat qimmillu qaarsillavillutik neripput, naggataatigut sannerlutik innaannarlutik, niutit siaaginnarlugit. Qaalilermatalu naavilu immerluarlutik takusinnaalerpaat qimmit qanoq salutsigisut saaniimi erseqqarissisimaqigamik. Aaliuna ingerlatinniarsuarlugit peqqamik pineqarneq ajortut uagullu pilluta assoroorsimaqisut, Koch allappoq. Taamaalioreeratta immitsinnut isumagisariaqalerpugut tupertorluta umimmaap neqaanik igalluta nerersuarlutalu. Kingullermillu aallaratta akunnerit 26-t uningata ingerlaarsimavugut stationillu pingasut uuttortaavigisimallugit. Nerereeratta ingerlaannaq sinngup puuanut ikerusunnarnerugaluarpoq, kisiannili umimmaat pilallugillu aggoqqaartariaqarpagut taamaaliunngikkutta qerrutissammata. Qasugaluaqaluta uernarlutalu taamaattoq nuannaarluta suliassagut suliaraagut akunnerillu 30 ingerlatiinnaq nukersorsimalluta kiisami sinngup puuanut ikivugut. Ullut 17-nit ingerlaqattaaginnarluta iluamik qasuersaarsimanata, Koch allappoq. Aqaguanilu Tuppia Berthelsen peqatigalugu aqqanilinnik umimmapput, taakkulu peqqumaatissatut qimatulivaat, avannamullu Kalaallit Nunaata avannarpasinnerpaavanut Amerikamiup Pearyp inussuanut ingerlaqqillutik. Tassanilu nunatta avannarpasinnerpaavaniitillutik Tuppiap angalaqatai qallunaat taakku marluk Koch aamma Berthelsen napparsimalersimapput. Kochilu ima allappoq: Neqi uunneqanngitsoq nutaajuallaanngitsorlu kisiat nerisarigatsigu napparsimalerpugut nukillaagaqaagut piginnaasakillutalu. Ingerlaqqissinnaanitsinnut Tuppia quttavissaqarput taassumami angutit pingasut suliassai suliarai assoroorutigalugillu. Uagut malinnaarusaaginnarpugut. Tassalu Tuppiap ilani avannamut nunatta avannarpasinnerpaartaaniit napparsimallutik susinnaarpianngitsut utimut ingerlassimavai. Kochilu nangippoq. Sakkortuumik anorlerpoq apullu nunami manissukajaaginnarmi anorimik teqqalatinneqarluni pujoratsitsisoq maajip 23-ani unnuagaa Herluf Holm Strandimut utimut apuuppugut. Persernerapisuulluni sumiiffipput tammarlugu peqqumaasivigut uniorpagut naggataatigullu tammaratta maaniinnaq tupertuinnartariaqarluta. Neqi qerisoq tassalu quaq paterlu nerivagut. Taakkuinnaallu akunnerit 36-t kingulliit nerisimavagut, ikummatissaaruppugut imiuteqarataluunniit, taamaammallu qimmit assigalugit apummik imertariaqarluta. Aqaguani qasoqqaqaanga sinngullu puuanit piniaasaarlunga anillallunga. Taamaaliorninnilu nukikka atugaarakkit kiaqalerlunga. Berthelsen uanniit pitsaanerulaaraluarpoq kisianni aamma ajunnginneruvallaarani. Angallavissarlumi ullormiit ullormut ajorsiartorpoq. Kochip pigisami erlinnarnerit ilaat sumiissusersiut kompas kalaallimut Tuppiassimut tunniuppaa. Neriullunilu umiarsuarmut utimut apuutissagaatsik. Tuppiap sumiissusersiut kakkissaammut poortuuteqqissaarpaa kaasarfimminullu ilillugu. Atunngilaalu kaasarfianiiginnarpormi. Tassami Tuppiap nunamik silaannaallu pissusaanik ilisimasaqarluarnermigut akornutaasinnaasut ilungersunartut tamaasa ajugaaffigai. Aqqussuali tamaat qallunaat taakku marluk napparsimasimapput, kilometererpassuillu kalaallip piniartup taassuma Danmarkshavnimut umiarsuarminnut oqqussimavai, tassaniileramillu aatsaat peqqissiartuaalersimallutik. Oqaluttuarisaanermut nutaanerusoq qiviassagaanni Danmarks ekspeditioni ilaatigut atuakkani oqaatigineqarpoq nunatta ataatsimoorluni qallunaat naalagaaffiata ataaniiginnarnissaannut. Ila norskit taamanikkut piumaleraluallarmassuk Tunu nammineq nunaatitut allaat nunarsuaq tamakkerlugu eqqartuussivissuaq tikillugu naqissusiisoqartariaqarluni taanna. Soorlu ilisimasassarsiorneq aamma taanna tassuuna pingaaruteqarsimasoq soorlu. Tassa nunamik ilusilersuineq, nunap isikkua qanoq isorartutiginera. Tassani 1900 aallartilaarneranili annertuumik Danmarkimi aammalu nunatsinni ingerlanneqarnikuuvoq. Taavalu taanna kingulleq nunap ilusaanik titartaaneq amigaatigineqarsimavoq tassa Danmarkshavneminngaanniit massakkut Citronfjord tikillugu ilaatigut Kitaaninngaanniit Robert Peary Qalasersuarmi avannarlermut piareersarnermini qimussimik angalaffigisarsimavaa. Taavalu aamma isumaqarluni qeqertaq avannarpasinnerpaaq nunatsinnut attuumanngitsoq. Taannalu tassa Danmarks ekspedition aamma suliassatut pingaarnertut misissugassatut toqqarsimavaa una massakkut Station Nordiminngaanniit avannamut nunaminertaq nunatsinnut atanersoq. Tassanilu aamma qimussit pingasut ilaatigut Tuppia aamma qimussersaasut Station Nord tikillugu angalaffigaat uterlutillu. Tassa taakku qallunaat marluk Aage Berthelsen Kochilu peqatigisimavai tassani ilaa. Kingullerpaaq titartagassaq una Peary siulliulluni amerikamiu nunatta avannarpasinnerpaaffianut pinikuusimavoq ilaa. Taavalu kisianni sinnera soorlu nalunaarsorneqarsimanani. Tassa Robert Peary tikitaaninngaanniit kujammut soorlu Illoqqortoormiut tungaanut annerusumik nunap assinganik ilusilersukkamik pigineqanngitsoq taanna aallartinneqarpoq 1906-iminngaanniit 1908-milu naammassineqarluni. Aammalu taanna immikkut immaqa takilaartorujummik oqaluttuassartaqaraluarpoq kisianni Peary kanaleqarnerarsimagaluarpaa sunaaffa soqanngitsoq. Suu, tassa taanna ukiut arlalinni eqqartorneqartarsimavoq nunatta avannaarsuani qeqertatut isigineqarnikoq Robert Peary qimussimik ukiakkut upernassakkullu angalaffigisaa. Nuna takusinnaannginnamiuk nalilersimagaluarpaa avannarpasinnerpaaq taanna immikkut qeqertaasoq. Kisiannili taanna 1906-imi ukua Danmarks Ekspeditionimi qimussertut takuaat taanna nunaminertaq nunatsinnut atasoq. Aa, tassa immaqa nammineq nunatut ilaa. Tassa immaqa siunertarisimavaa nunaminertaq ilai, Amerika nunavittaanut ilaasoq. Aa, taamatut. Aa. Kisianni tassa paasivaat uku ilisimasassarsiortut nunatsinnut ilaasoq. Nunarput ataasiusoq. Aa, ilaa. Aa. Telefonikkut tassa oqarasuaatikkut attaveqarfigivara Nanortalimmiunngorsimasoq Maria Silassen. Maria, immaqa siullermik imminut ilisaritilaaruit suminngaanneerpit? Ilulissaninngaanneerpunga, Ilulissaninngaanneerpunga. Ilulissani inunngornikuuvunga 1934-mi. Anaanagaara Karen Mikaelsen, ataataminik Gabrielsen, Tupia Gabrielsenip angajullilia. Ataatagaara Gaba Mikaelsen. Aamma Ilulissani inunngornikoq. Taava illit ernutaqqaataasimasutit una? Aava ernutaqqaataavunga, tassa Tupia ernutaqqaatiga. Tassa anaanakkut meerartaartaraluarami ima tullerinnguit marluk meerannguusut toqusarsimagami. Taava uanga pingajussaanneerutaagama angajullilianngorlunga tassa. Tassa asanneqarlunga qumianginneqakkuluarama anaanaga oqartarami: Taakkununnga meeraasiulli inequnarnermi pinnernermi uangagu inunngorama aamma pinniinnarmi, taavagu nammineq oqarpoq. Tassa pinniittuugami uumassaaq, suli ullumimut tikillugu uumagu. Ernutarpassuaqarpunga, ernutaqqiuteqarlunga. Tassa uinga Nanortalimmiugami Frederik Silassenni. Kommuni allaffiani suligami, allaffimmiugami oqaluttaasarluni. Maaniileriarami aamma saniatigut kommuninut qinigaatippoq. Tassa ukiorpassuit Nanortalimmiuuvusi? Tassa 70-imi nuuppugut. Ia, ukiorpassuanngorpugut. Tassa avannaani illit meeraanerit immaqa eqqartulaartuugutsigu Ilulissani. Aa. Inunngoravit, tassa qujagisaasimavutit. Aatarnik aamma. Aataga, tassa ajaarpassuakka taamanikkut peqqikkami, ajaannguara, ajaarakasinga, kuppi, ajaara, angaaqarlungalu ataatsimi. Eqqaamasatit suuppat aatarnik? Aataga inuk ulapittuuvoq. Imissutisisarnermi aamma qallunaaninngaanniit, aamma kalaallini. Soorlu timmissat allanalaartut kiverlugit. Aamma skuunut alulersuumik peqarami skuut alulersortarpaat tassa imissutisisarpaa. Suna tamaat suliaraa saanerni kusanartuliorluni, qiperuilluni. Orsit soorlu qimminut atugassat aammalu qaannanut, qaannat saanertalersorlugit. Uuma suna tamaat suliaraa. Ullumi igalluni, iffiorluni, kaagiliorluni, igalluni mamartunik, assigiinngitsunik kalaallisullu qallunaatullu. Juullileraangat immiortarpoq qalusami. Taava qapussaanillu sanalluni katerpula qapuliaralugit. Qalullugit immiaq juullip tungaanut sivisuumut uningasussat juullikkunni issisissaq. Tungusunnittut mamartuput sukulaartuinnaq. Suna tamaviaat ulapputigisarpaa tassa. Mersorluni, mersorfimmi mersorluni, kamini atunngallugit uuma inuttupinnaq. Tassami, uanga sungiusimaannarakku, isumaliorpunga inuit tamarmik taamaattut utoqqaat tassa. Tassa angalatoorsuugami tamakku tamaasa ilikkarsimassavai. Ilaana, tassa piniartuugami, piniartut tassa taamaattuusimapput taamanikkut. Suna tamaat suliaralugu mersorlugu suna tamaat. Aamma ilinniarsimanngikkaluarpoq kisianni qallunaatut oqaluttarpoq. Mianersornartorujussuuvoq tamakku ilagalugit. Inuilaarsuarmiilluni. Taama. Ja tamakkua kalaallit pissusia issittumik angalaarneq. Taava qanoq iliornissartik eqqartorlugu kisianni taakkua ilinniarnertuujugami angalasut. Atuakkat aqqutigalugit aamma anneruniarlutik. Taamaattumik isumaqatigiinngittarsimagami kisianni aataga akuliunnaveersaartarsimagami mianersortariaqarami inuilaarsuarmiillutik. Mianersuuttarsimagami akinaveersaaginnarlugit. Eqqaamasaqarpit oqaluttuaanni angalasarnermini? Soorunami nuannersuinnarmi soorlumi sila ajortarnermi aamma. Tassa ilisimasassarsiornerit peqataaffigisimavai assigiinngitsut qallunaat tyskit, franskit allaat. Assorsuaq ukiut 30 ingerlanerani angalaqataasarsimasoq misissorlugit paasivara. Assullu iluaqutaasarsimalluni soorlu ilisimasassarsiortut makkua qallunaat allallu perlernissaraluini allaat annaattarsimallugit. Tassa taamaappoq. Pissutsit uanga eqqarsaatigalugu massakkut nalligisarpara aataga. Soorlu oorisuunngilaq. Akissarsianik tiguarsimanngilai. Akissarsiassaraluani. Taavalu ilaqutaa aamma pisartagaqarsimanngillat. Taava aataga atuakkani, atuakkat angalanermut allattuillutik ila ullorsiuteqarluni. Allattuilluni. Taava tamarmik tamaviisa akulerisimapput atuaganngorlussat. Kisianni atuakkani pajutsikkami angalalersaarutinit. Assorsuaq taakku nikalluutigivai nammineq ullorsiutit imaattunnik ilanngussimanngimmata. Taava uanga taamanikkut arfineq-marlunnik ukioqarpunga taakku ima pajugutsiarnerit. Taava kisimi ilaquttaagu aniareersut aatani uanga isersimasuaannartara. Aatagani kallersuni taakkua katersorlugit oqarpoq, ajortoqarpoq. Pilappoq, qasuuna oqarpoq. Ullorsiutikka ilanngussimanngimmata ajortoqarpoq. Assut nikallerpoq. Pissusia allanngorpoq. Soorunami tassa taakkua takunngisaannarpai ilanngutinngisaannarpai. Ullorsiutit. Kingorna aamma tassa Thulemi angut oqaluttoq ataatani aamma ima tamakkununnga ilaasimasoq ullorsiutaa aamma. Aamma ullorsiutaa aamma ilanngussimanngilaa. Soorlu nammineq soorlu pingaarnerutillutik. Tamakku pissutsit kusananngikkaluaqaat. Aap, tassa imaappoq tamakkua imminnut pingaartinnerullutik saqqumilaartittarput. Aamma atuakkani malunnarpoq sukkut tamaana kalaallit taaneqartarsimasut taava nammineq tusaamasarsuanngorlutik sapiitsuliorsimanertik tusartinniartarsimallugu. Soorunami immaqa taakkuulluni nukippassuit ukiorpassuillu atornikuullugit tupinnanngilaq ilaa? Suu, tupinnanngilaq. Taakku ima taakkua angalasut, angalaqataasa ilaasa qaqqasiortut pujortuleerarsuaq tunniussimavaat akissarsiaritillugu. Qeqertarsuarmi naalakkap arsaarsi tassami pissanngilaa, Tuppiu kalaaleq taamaattumik peqarsinnaanngilaq sapappoq. Qivin taanna Qeqertarsuarmi pujortuleerarsuaq pisillugu nammineq angallassiullugu. Tassa Tuppiat aataga akissarsinngitsoorpoq. Akissarsiassaralugu. Taava kingorna aningaasarpassuarnik pajutsippoq. Taava allaffimmut niuertup tiguai. Qaammammut tigujartut tigusisassooq. Qaammatillu qeqqanut uffa akissarsiassai nammineq naalagaaffissaralugu. Taava aataga toqummat, toqunerata nalaani, taamanikkut raatioqanngilaq akuttusuinnaat kisimi raatioqarami. Qullissani niuertup oqarfigisimagamiuk ajaarapikkilit. Tuppiani siullassikuluuqaa aningaasarsuarnik ima akuatikkassuaq. Taava anaanakkut tusagaqanngitsut, oqarfigineqanngitsut, paasiniarneqanngillat tassa. Tammarput, assami oqarfigunngilaq. Tupinnaqaat pissutsit ajussuusut. Tassa taamanikkut pissutsit taamaassimapput. Suu. Illit eqqaamasatit malillugit taava inuunermini angalareeqquttoorsimasoq illit meeraanernit najorsimavat inuttaa. Aa. Qanoq ililluniuna toqusimasoq? Napparsimalluni tuberkulose, nuliaqqissimagamiuna. Attuninngaanniit nuliaqqiutissaa aasimavaa angaama. Nalliami arnamik kusanartumik. Sunaaffa nappaatilik tuberkulosemik. Taanna nuliaritsiaannarlugu toqusimagami tuberkuloseqarluni. Taamaalisinnaa aataga tuberkulosemik toquvoq. Illit eqqaamasannik arlaannik oqaluttuanik tusarnikuuvit? Tassa aataga pitsaasorujussuuvoq inoqatiminut. Meeraannguugaluarpat, kinannguugaluarpat isertut tamaat tunillugu. Tunisisoq. Tassa, uanga taanna toqquppara. Angalanersaartarpoq aamma soorunami. Aamma silaqqittartorsuusunngitsoq, silarluttartorsuugami aamma aqinnajulerluni. Naggataatigut ukiut ingerlanerani tassami aamma tappavaniiginnarami ilaa utissanani juullisiorami siullermik allagarsigami juullikkunni imaattoramik atuarpaat. Taava aappaagukkut juulleqqimmat allagarsiassaqanngillat tassa tikinneqannginnami. Tassa allagarsiatoqannguatik taakku quppallugit atuaqqippaat. Tassa taamanna ingerlapput. Nammineq pisaminnillu imaattorlutik taakkulu qimatut sipaarlugit. Sipaartorujussuullutik. Naggataatigut tassa nunguutsigami ukiut pingajussaanni suutaarullutik. Sapaatip-akunnera sapaatip ulluarfani marluk nerisaqarnatik silarlussuaq. Taava sila pitsassoriarmat anigami nukillaangaqaluni silaqattorsimasoq. Apallaannguup qaavanut innarami talini siaarlugit. Naalakkamut qinusimavoq. Soorlu nerisassaminnik piniagassamik tuneqqullutik. Qinoreerami pisorusaarluni eqqaminik majualaariarami ammut pinialersimavaa umimmappassuit ataatsimut. Tassa tassani anittunnguami toqoraallutik, toqoraalluni. Taava naggataatigut umimmaarannguaq imaat anaananut qimakkumanngimmagu tigullugu pakkullugu assilisissimavoq. Assiliseqatigisimavaa. Tassa taakku annaatigisimavai. Tusarparsi Tobias Gabrielsenip ernutaqqaataa maanna Nanortalimmiuusoq Maria Silassen, 11. januar 2015, 81-iliisoq. Tobias Gabrielsenip ilisimasassarsiorneq peqataaffigisaa siulleq Danmarksekspeditioni Danmarkimut nunatsinnullumi pingaaruteqarsimasoq oqaatigineqarpoq. Aammalu tamanna ilisimasassarsiorneq pillugu atuakkiami saqqummersinneqarsimasumi kunngissap Frederiup aallaqqaasiinermini allaaseraa. Atuakkamissaaq tassani ajunaartut qallunaap ilisimasassarsiornermik siulersuisup Mylius-Erichsenip aamma Høeg Hagenip kalaallillu nutserisutut peqataasup Jørgen Brønlundip 1907-imi nalunaarsuiartorlutik angalatillutik tikinngitsoornerat allaaserineqarpoq. Taakku utaqqineqaraluarsinnarlutik siullermik ujarneqaramik nassaarineqanngillat. Ujaaseqqinnissamilu angutit nukittunerit piukkunnarnerillu marluk toqqarneqarput, tassalu piniartorsuaq Tobias Gabrielsen aamma sakkutooq Lauge Koch. Taakku ilungersunartumik ullut 14-init ujaasillutik angalapput, ilaatigullu Koch ima allappoq: Ilungersunartumik angalareerluta peqqumaasivitoqaq Lambert Landimiittoq tikipparput apummik qallerneqarsimasoq. Tuppialu isumaqarpoq peqqumaasivik nutaaq allamiittoq. Tassaniittutuaappullu planfilmit pingasut imassallu. Qamutit karsitaat petroleumdunki atisallu peqanngillat. Taassuma qanittuani ujaasivugut Tuppiallu savimineq pequusivimmiit 100 meterinik ungasitsigisumiittoq sivinganermi apummi nuisalaartoq nassaaraa. Tassanilu nassaaraa qaarusuk apummik matungajassimasoq. Aputaajareerlugulu timi tuttut amiinik atortoq nassaaraat, tassalu Jørgen Brønlundip timaa. Ilisimaneqartutullu Danmarksekspeditionimi ullorsiutit tusaamaneqarnerpaat tassaniipput, tassaniillutillu nunap assigi Hagenip titartarsimasai. Malunnarpoq ukua atuarlugit assigiinngitsut Tuppiap pisinnaasaa, tassa ilaatigut qimussersaagaluarluni, piniartuugaluarluni, kisiannili aamma saniatigut soorlu illukunik tupeqarfinnillu aamma titartaasinnaasoq. Tassa ukua Danmarksekspeditionip naammassereerneratigut kingorna tupeqarfinnik aamma titartagai ilanngunneqarnikuupput. Piniartuinnanngilaq aamma qimussersaasuinnaanngilaq, kisiannili aamma saniatigut titartaasinnaanera aamma takutinneqarpoq. Kisianni aamma Arktisk Instituttimi assitoqqat qiviassagaanni aamma harmonikamik nipilersorsinnaasoq aamma takussaavoq. Tassa imaangunarpoq Tuppiap assigiinngitsunik inuttut piginnaanili. Piginnaaneri saniatigut nunatsinnut aamma nuna tamakkerlugu qiviartariaqarpoq. Nunatta avannaarsuani Tuppiap Qeqertaani aamma atsiisoqarnikuuvoq. Taassumalu aamma eqqaani Tuppiap gletsjerini aamma atsiisoqarnikuulluni. Sermip iingartartoq. Ja, taakkua sermersuup minngaanniit ilai Tuppiap gletsjerimi taanna atserneqarnikuuvoq. Unalu aamma qeqertap akuerisaaneratigut tassa nunarput killeqarfia 12 kilometerinik annertusarneqarnikuuvoq. Tassa Tuppiap Qeqertaata nassaarineqarnerata kingorna. Kingorna taava nunatta killeqarfianut isumaqatigiinniarnerit malillugit nunatsinni Danmarkimi Norgemilu killeqarfiit inissinneratigut 12 kilometerimik allineqarnikuuvoq. Tobias Gabrielsenip ilisimasassarsiortut tusaamasat annaallugit isumannaatsumik apuuttuartarsimavai. Allaallu ilisimatusarfiit nuimanerit ilaanni Cambridge Universitetimi pigineqarput Tuppiap qamutilioriaasianik ilisimatuussutsikkut nalunaarusiaasimasut. Kalaallit piniartorsuup ataqqinartup ukiullu 30-it ingerlanerani ilisimasassarsiornernut pingaarutilinnut peqataasarsimasup angalaqatimilu allaat perlernissaraluinut pinngitsoortitsisarsimasup Tobias Gabrielsenip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Aallakaatereerparput kalaallit ilisimasassarsiornernut peqataasartut immikkoortut siulleq. Aallakaatitami sammineqarpoq ukiut 30-it ingerlaneranni arfineq-marloriarluni ilisimasassarsiornernut peqataasarsimasoq angalatooq piniartorsuaq Tobias Gabrielsen. Aallakaatitassiortuuvoq Malinannguaq Markussen Mølgaard.